قلات سے 35 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع یونین کونسل توک میں مون سون بارشوں اور سیلاب سے کئی گھروں کے چھت اور دیواریں منہدم ہو چکے ہیں۔ ایک مہینے گزرنے کے باوجود حکومت کی طرف سے ایک نمائندہ نے بھی متاثرین کی حال تک نہیں پوچھا۔ متاثرین حکومتی امداد کے منتظر۔ سیلابی ریلوں کی وجہ سے سڑکیں ٹوٹ، جس کے باعث زمینداروں کو کافی مشکلات کا سامنا۔ سڑکوں کی خستہ حالی کی وجہ سے بڑی گاڑیاں نہیں جاتیں، جس کے باعث سیب اور دیگر فصلیں خراب ہو رہی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قلات اسہ تاریخی ءُ شہر اسے، اینو ای بسنٹ قلات آن تقریباً 32 کلومیٹر مر توک ئنا علاقہ غا، ہرا کہ توک دا ٹائما بھاز مشہور ءِ۔ تو یقیناً ہرا کہ 26 اگست آ پِر ءُ برسات آک مسر، پِر ءُ برسات آتا وجہ غان دا توک ئنا کسر آک بند مسر۔ تو اینو نن دا نمے کونسلر تو حال احوال کرفنہ۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ نما ادا کیوہ کہ نم ٹائم کشارے بسرے توکا حمید صاحب، دا سنگت آک۔ پِر کرے، داڑے کرے 26 اگست نا ہرا پِر برسات آک مسو، اوڑان کرے توک بھاز کرے کسر تا حوالہ اٹ بھاز متاثر مسک۔ ننا گزارش ءِ کینہ کہ ننا کسر تے بحال کیر، بجلی ننا آف ئنا حساب ہچو، بالکل بجلی اس اف داڑے، 6 گھنٹہ بجلی ایتک تو ہم کرے، بھاز کرے، وولٹیج تا کم ءِ۔ اوفتے کہ نن کینہ گڑاس راشن نا، گڑاس خیمہ نا کرے، اوفتے کرے امداد سر کیر، ہچو امداد اس داڑے سر کتنو۔ علاقہ توک قلات آن 30 سے 35 کلومیٹر نا فاصلہ ٹی ءِ۔ تو داڑے کرے 26 اگست نا ہرا موسمی پِر آک مسرک، سیلاب مسک، داڑے ہم کافی نقصان مسنے، مخلوق آتا اُرا تا دیوار آک تمانو، اُراک تمانو۔ سڑک آک ہندن تباہ مسنو، راستہ افک ہننگ بننگ کہ۔ او نی تینٹ خنسہ، دا تنیا داڑے ارا ٹرانسفارمر ءُ، لیکن لشکر اس ٹرانسفارمر۔ داڑے نی کلی نا تہٹی نی ہُرک، گیا 440 نا نی خنسہ حساب اس، سسٹم اس، انتئے سرکاری ءُ حساب ہچ افک۔ ننے غریب آتے کلک کرے۔ دا نقصان اس مسنے، برسات اس مسنے، انت اس مسنے، پورے بلوچستان ٹی مسنے۔ تو کنا کرے، ہر کس کہ بسنے، اندن معائنہ کرینے، ہنانے، ولدا کرے، او دا ننا کنڈ آ تینا نظر نے کتنے۔ جبکہ یونین کونسل توک دیگر بنیادی ضروریات سے بھی محروم، گھروں کی نکاسی آب کے لیے نالیاں تک نہیں، جس کی وجہ سے گندا پانی سڑک پر جمع ہو جاتا ہے۔ بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ جاری، 24 گھنٹوں پر صرف 6 گھنٹے بجلی فراہم کی جاتی ہے، جبکہ واپڈا غفلت کی وجہ سے جگہ جگہ پر بجلی کے ٹرانسفارمر بغیر کھمبوں کے زمین پر رکھے گئے۔ کسی بھی وقت ناخوشگوار واقعہ